Vbe gha call uwẹ nẹ, ne ọ bu uwẹ ma yo. Ẹghẹ na vbe a rre bẹlẹ isan ima, I vbe a tie wẹ. Vbe mẹ rre bẹlẹ isan ima, I ma call uwẹ, ọ ma yo. Hello. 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 Excuse me. Hello. Sister o. Hello. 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 Iya. Bina huni. Ha? Oh, imẹ wẹ mẹ wẹ. That is why I called you. I wa wẹ mẹ wẹ. Ọ sẹ na tie wẹ. Wo kan mẹ kan wẹ. Ha? When isowan call isowan, isowan don't want to listen. Don't you leave isowan alone? Mẹ isowan. Mo so. Era bi jo isowan. Egbo. Eru wẹ bi ju wẹ. Ọ isowan. Era bi jo isowan. Ejo. Wo kan mẹ kan wẹ. Wo de. Benu wa mose se na, o ma je school. Kan mẹ kan wẹ. Wo kan mẹ kan wẹ. Ọzẹba nọ, ọ mwẹ gua zẹ ebo, ọ vbe sẹ na gbọmwa ba. I gua zẹ Edo. Ughẹ, ughẹ ne iran khu akhu ebo. Ughẹ ne iran zẹ eke ekan ọghe ebo yọ obọ. Ye ko wo kho vbe khian, ọ do, ọ do, ebo tọn nọ mwẹ, tọn nọ mwẹ, ne uwa zu vu yọ mwẹ ye kia. Mọ de yi, ha? Ọzẹba nọ, ha, ẹmwẹ vbe dọghọ mwẹ gua zẹ ebo. I rre gua zẹ ebo kẹkan. Ye ka du gberra mwẹ. Ivbi ekiro te ra mwẹ vbe la vbe bu ima. Unu na wa ye, unu na na wa miẹn uwẹ, u wa mose kua kẹkan. Ebo na zẹ, u ma ti zẹ, u wẹ isowan. Do you know the meaning of isowan? Isowan wa gha khian. Isowan wẹ vbe khin. Wọ isowan. Isowan. Wẹ nọ. Gọ e. Wa kpọlọ kua kẹkan, no English, nothing, nothing. Wẹ nọ gua zẹ. Wẹ ne ọ vbe na zẹ nene ebo ẹre nian. De emwi ọkpa nian ghi munu wẹ na, wẹ ne ọ na gua zẹ ebo. Iran zẹ ke iran khu akhu ebo. Mẹ na ma khu akhu ebo. I ma gua zẹ ebo, ke te I rre gua zẹ ebo kẹkan. Iran kira du gberra mwẹ la. Ivbi ekiro te ra mwẹ la vbe bu ima. Ẹdẹ na gbe ale ma na gberra, ọ na gbe ye obọ mwẹ ni kan, wa miẹn nian wẹ. Te kẹ o wọ isowan wọn. Wẹ wa ya nọ, wọ wa isowan wẹ. Wo te, wo khi, o mẹ gua zẹ ebo, a si a ye nọ ye, I gua zẹ ebo, wa sẹ mia, wa sẹ mia, I gua zẹ. Ọ na ya tie mẹ isowan. Yọ wọ isowan. U mẹ mẹ. O wa kpọlọ kua kẹkan, ebo gua zẹ isowan. Ọmọ ọmọ mi isowan ma. Mister Zilot on the beat. Hey! Ivbi adonu damo, ikatamu wa o, ina wa mẹ kueso ni mẹ o ni mẹ ya ladian. Ẹhẹn, wẹ mi eke nọ kọ ka kiki na gbe bi ọmọ na wa, a wa wa, ime. Hey! Loko e. Loko e. Ẹhẹn. Eh? Mọkọin, mọkọin, mọkọin. Ene kpukpukpu. Just follow. Hey! Ene kpukpukpu. Ijale, ijale. Uwa tọ ẹna. Emi ame tame mẹ sogbe. Ọmọ ẹkhu ọkpa ni mẹ gbe. Ẹghẹ iran o ye gbe ti kue. Yes o. Eleven stage ne wẹ u. Kẹkẹmẹ ne ma kan u lughe o. Ọ lughe. Ai mi ne wẹ ti eleven stage vbọ na. Odide. Eya. Okay. Lọkọ ẹ, lọkọ ẹ, wẹ ni a lọkọ ẹ, lọkọ ẹ. A lọ kí náà? Hàn? Lọrẹ, why you this out, John? Ẹ dàdí, ẹ kọ́ nà kọ́kọ́ ẹ jà kúpẹ́jọ́ o, kúpẹ́jọ́ o, kúpẹ́jọ́. Okay. Uwe, uwe pocket pick carry go, eh. Say no dey here. Ọmọ wọn, eh. Ọyẹ pàdé. Okay, nia. Ikatamu wẹ na wẹ. Eme church. Vbe ma na kpe vbe ku. Eme sogbe, alughan rọ. Alughan de rọ. Eme church mẹ lo vbe eleven stage yọ ime. Keke vbe ghe de kpokpo, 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 kpokpo. Eya! Ovbi ọkpa. Ovbi ọkpa.